K'anawik, ojni ajuk awilexa. Le'awik sok ojni ata'exa. K'ojtzinik sok ojni jamjuk awilexa. Ja ma' wa sk'ana, ojni ajuk yi'a. Ja ma' wa sle'a, oj sta'e. Ja ma' wa xk'umani ochi, ojni jamjuk yi'a. A lek sk'ana awilex jun chay ja wawuntikilexi, ¿ojni ma awa'wex yi' jun chan b'a? Ta sk'ana awilex nolob', ¿oj ma awa'wex yi' tzek b'a? Ja we'nlex k'a mi lekukexi, wa xawa'wex yi' ja jas lek ja wawuntikilexi. Ja'ukto ma ja Tatal ma' tey b'a satk'inali, ojni ya' awilex ja Espíritu Santo'a. Wa xkala awab'yex: Mok chamuk ak'ujolex sok ja jas oj awab'yexi. Sok mini ja wak'u'ex oj alapexi. Masni jel t'ilan ja wasak'anilex ke yuj ja wawa'elexi sok ja wak'u'exi. K'elawik ja k'a'u jumasa'. Mi jas stz'unuwe' sok mini xjach'ulaniye'a sok mini ay stz'ulub'e'a. Ja Dyosi ye'nani wa xya'a ja swa'ele'a. ¿Mini ma mas t'ilanukex ke yuj ja yal chan jumasa' b'a? Anima jel xcham ak'ujol, ¿oj ma b'ob' awa' najatb'uk ja wasak'anil b'a? Ta mi k'a xb'ob' ak'ulukex ja jastal iti, ¿jas lom wa xcham ak'ujolexi? K'elawik jastal wa xk'i' ja nichimi. Mini x'a'tiji'a. Pe ja Salomoni mi slapa sk'u' jastal ja yal nichim jumasa' iti. Ta Dyos k'a jach' wa xya' ajyuk ja yal tzamal te' k'ul jumasa' wa xkilatik iti, ¿jastal mi oj ya' awilex ja wak'u'ex ja we'nlexi, winike' ma' mi sk'u'an? A' jk'u'tikon mas b'a. Ja' lek wa xak'u'anex ja jastal sb'ak' ja mostaza, oj b'ob' awalex yab' ja te' iti: Elan ja ili, ka'ax man b'a niwan pampa ja', ojni sk'u'uk awilexa.